A FriiskFunk presentiaret at Nuurdfresk Teooter un A Krich faan a Wäälten, efter det originool faan H. G. Wells. Leew lidj, wi begrööte a direktor faan a Ferring Stifting, Professor Dr. Volkert Faltings. Daaling witj wi, dat tu began faan't 21. juarhunert üüs wäält belüüret wurd faan kreatüüren, widj kluker üs a menskhaid, man wat jo uk ei weere küd jin a duas. Daaling witj wi, dat a mensken, wan jo dai för dai herens daiswerk bereede, beluket an studiaret wurd, ferlicht jüst so skarep an nai üs en wedenskapsmaan me'n mikroskoop dön letj tiiren beluket, wat un en weederdrööb ambi swem an jo diarun fermiare. A mensken san troch herens gescheften heer üüb a eerd gratmaanig wurden. An jo mend diarbi, hersket auer al dön öler weesen üüb a wäält, dat jo at saien hed üüb diheer letj planeet, wat ham stödig dreit an troch tufaal of me walem för a mensken efter en lung an jonk kapitel tesken rüm an tidj tu'n aran wurden as. Widj, widj wech, ianerlei huar un't Weltall, wurd wi beluket. Jüst so, üs wi det bi wil tiiren un a dschungel du. Kreatüüren saner feeling an kluker, üs wat wi üs det föörstel kön, hed a menskhaid masgonstig un uug, an jo hed en ploon för üs. Un't 23. juar faan't 21. juarhunert wurd a mensken ütj herens druum apwrekent. At wiar aanj somer, a hanel lep weler beeder, ham wiar ei muar baang för Corona, a Ukraine-krich wiar widj, widj wech, at lidj ging weler normool tu werk, an diar wurd weler muar jil fertiinet. Didiar inj hed üüb Feer amanbi 4000 lidj herens radio unmaaget. FriiskFunk bi Westküste FM. För a naist 24 stünj feranre a graaden jo ei so dol. Auer Nuurdfresklun as en lacht feranring un a locht meldet. Wi witj noch ei, huarun det leit. Man det feert tu en Tiefdruckgebiet, wat auer a Nuurdsiaküst efter onern tjocht an rin an winjböön me ham brangt. A graaden lei bi huuchstens 23, man ei liiger üs 14. Det weder wurd föörütjsaad faan a Deutsche Wetterdienst. Nü hiar jam musiik faan't Eilun Festival, live ütj det Apstalsbuumer Hotel bi a Wik. Ik voer 't Brazenhuis door, met een kop koffie en de B B C. Aan uw spiegel schiet, troch de wending as aan uw bahiet. Aan de zomer hier uw veer aan, die as niet steeds door binnen leven wees maar. A klokkers. Want ik jou het zie, en heeft dat door nog eens wel laten baat. Tobare, voilà. Jam, tja. Wees aan de veer aan, hier blijf ik leven. Wees aan de veer aan, hier blijf ik leven. Wees aan de veer aan, hier blijf ik leven. Wees aan de veer aan, hier blijf ik leven. Wees aan de veer aan, hier blijf ik leven. Wees aan de veer aan, hier blijf ik leven. Wees aan de veer aan. Leew tuharkers, wi onerbreeg üüs musiikprogram me'n bööd faan a Redaktionsgemeinschaft Norddeutschland. Am 20 föör 8 ded Professor Fuchs faan't Planetarium Hamborig bekäänd, dat hi üüb a planeet Mars stödig gaseksplosjuunen se küd. Me halep faan't spektroskoop witj ham, dat detdiar gas ütj Wasserstoff as an me en gewaltig faard üüb a eerd tu flocht. Wi haa me Professor Peters snaaket, di astronoom, wat tu sin rente weler turag tu Feer taanjen as. Wat miast neemen witj, hi hee en hobbysternwarte üüb't taag faan a Ferring Stifting, an hi beracht det salew üs Fuchs. Hi beskraft, wat hi schocht. Tsitaat: Üs blä flamen, wat ütj en kanuun schööden wurd. Tsitaat tu aanj. Wi skalte turag tu't musiik faan't Eilun Festival, live ütj det Apstalsbuumer Hotel bi a Wik. Ader Sommer her u weer an, wir as mit de Huwen lever wis mal. An ik mit je stelt, ader nu Kies gab en Bierchen parat. Ja, dan wist du dat du wetst, is dat gut, wa? Leew tuharkers, efter det bööd ütj Hamborig föörhen hee di Deutsche Wetterdienst dön gratst planetarien faan't lun a üübdrach den, genau un uug tu behualen, wat diar üüb a Mars föör ham gungt. Auer dön eksplosjuunen üüb a Mars so üngewöönelk san, haa wi üüs bekäänd astronoom Professor Peters faan Feer tu en interview nuadigt an efter sin meening diartu fraaget. Gliks skalte wi tu ham un sin sternwarte un a Ferring Stifting Aalkersem. Bit diarhen hiar jam weler musiik faan't Eilun Festival. Hoi, bi kluge, sant bi gutt, sant bi gutt. Bis zum Teepunkt könn bi üch, ur, üch, ur. Dann sam fahr ich gutt mut, gutt mut. Ter am Hebel ei es nüt, ur, snüt, ur. Lastig san, betastig san, bis am Bringer, fix am Bringer, plus. Her blieven op wat länger. Hey, los, her blieven op wat länger. Hoi, bi kluge, sant bi gutt, sant bi Wi skalte nü tu a sternwarte un Aalkersem, iin un't interview tesken üüs koleeg Karl Philipsen an Professor Richard Peters. FriiskFunk bi Westküste FM. Gud inj, leew tuharkers. Ik het Karl Philipsen an ik san heer jüst un a sternwarte faan Aalkersem un a Ferring Stifting. Wi san boowen üüb a spasböön faan a stifting. Ik stun heer un en grat, hualew trinj rüm. Heer as ales paksuart, bit üüb en letj hool bi a böön. Diar kön ik a stäären bi a hemel troch se. Jo skiin güül auer det grat teleskoop. Diarfaan komt uk det tikin, wat jam hiar kön. Professor Peters stäänt jüst auer mi üüb en letj plaad an luket troch det gewaltig teleskoop. Wees jam so gud an ferstun jam, leew tuharkers, dat üüs interview imer ens weler onerbreegen wurd küd, dan Professor Peters wurt a hiale tidj unrepen of feit üüb öler wai en nei bööd. Hir stödig uun kontakt me öler planetarien uun a hiale lun. Professor, mut ik me min fraagenstelen began? Ja, tu arke tidj, Karl. Professor, küdst dü üüs tuharkers fertel, wat dü diar troch dan teleskoop üüb a Mars se könst? Ja, diar as eentelk niks ungewöönelks tu sen, Karl. En ruad skiiw, wat uun ble weeder sweemt. Twäärs auer det skiiw san streger. Det koon ham nü gud se, auer a Mars jüst bi det steed as, huar hi am naisten bi a eerd as. Uun opposition, üs wat wi diar tu sai. Wat san det för streger efter din meening, Professor? Nian kanaalen. Det koon ik di seeker sai, Karl. Ach so. Uk wan det dönen men, wat diar faan ütjgung, dat a Mars bewenet as. Ütj sicht faan a wedenskap kem dön streger faan det öler atmosfääre, wat diar üüb a Mars as. Dan best dü üs astronoom diar faan auertjüügd, dat diar nian lebewesen, üs wat wi jo keen, üüb a Mars lewe? Ik wul ens sai, a chancen stun 1000 tu 1. An huaram san diar dan stödig dön gaseksplosjuunen? Tja, det witj ik uk ei, Karl. Am üüs tuharkers metunemen, hü widj wech as a Mars faan a eerd, Professor? Amanbi 65 miljuunen kilomeeter. Okay, gud. Det as widj nooch wech. En uugenblak, leew tuharkers, Professor Peters feit jüst en fax iin. So loong hi det leest, maad ik noch ens fertel, dat wi hir live uun det hobbysternwarte uun a Ferring Stiftung en interview feer me di bekeend astronoom Professor Peters. Hi as leetst juar uun rente gingen. Tufören hee hi bi det Zeiss-Großplanetarium uun Berlin werket an, oo, teew man ens. Professor Peters hee mi det diar fax, wat hi jüst füngen hee, auerlingd. Professor, mut ik üüs tuharkers föörlees, wat diar üüb stäänt? Ja, ja, du det man, Karl. Leew tuharkers, ik lees jam nü en bööd för Professor Peters föör. Det komt faan Professor Dr. Wenzel faan a Bundesanstalt für Geowissenschaften an Rohstoffe, kurt BGR. Sitaat: Kwart auer 9 de inj, madeleuropeesk tidj. Det seismologisk Breitbandstation bi Flensborag hee en lacht beewin meldet, amanbi Waasterlun Feer. Wi bad, det tu onerschüken. Onerskrewen faan Professor Dr. Ralf Wenzel, president faan a BGR. Sitaat tu aanj. Professor Peters, küd det diar beewin wat diar me tu dun haa, wat jüst üüb a Mars luas as? Ünwoorskiinelk, Karl. Det as was en letjen meteoriit, wat ianerlei huar bi waast uun heef iinslaanjen as. Det as was en tufaal, dat det jüst nü pasiaret. Oober wi wel det likewel so genau üs mögelk onerschük. Maaren, wan't weler laacht as bütjen. Föl toonk, Professor. Leew tuharkers, a leetst 10 minüten haa ik live me di bekeend astronoom Professor Peters uun sin sternwarte uun a Ferring Stiftung uun Aalkersem snaaket. Ik san Karl Philipsen an ik du nü turag efter onern tu üüs FriiskFunk-studio. Leew tuharkers, hir komt det neist bööd faan a Redaktionsgemeinschaft Norddeutschland ütj Hamborag. Professor Hahn faan't Zeiss-Großplanetarium uun Berlin hee uun't gehial trii eksplosjuunen üüb a Mars teeld, tesken kwart föör 8 an 20 auer 9 de inj, madeleuropeesk tidj. Det salew melde uk öler planetarien uun hial Tjiisklun. Wi haa hir nü jüst en bööd füngen ütj Ödersem. Ilang am 10 föör 9 as en grat braanen objekt, woorskiinelk en meteoriit, üüb a campingplaats beeft a dik iinslaanjen. At jeew diarbi en laid uun a hemel, wat muar üs en paar hunert kilomeeter widj tu sen wiar. Wi haa en mobiil studio diarhen stjüürd, an uk üüs koleeg Karl Philipsen hee ham hir ütj Aalkersem üüb a wai maaget, am üs faan diar live tu fertelen, wat luas as. Bit det so widj as, hiar jam musik faan't Eilun Festival ütj det Upstalsboomer Hotel. Långs Liethuger Haten, rund üm Ei acht vier, Striedjörn för jo hel is, wat voll Starre haft dir. Hoket et Ei achtert, de vertienert Sliet. Frinja Lids bewahre Össens Fähringsbrief. Frinja Lids bewahre. Wi skalte nü tu Ödersem, Waasterlun Feer. Leew tuharkers, heer as weler Karl Philipsen. Ik san nü üüb a campingplaats faan det familje Sörensen uun Ödersem, jüst beeft a dik. Professor Peters an ik haa för dön 9 kilomeeter faan Aalkersem 10 minüten brükt. Ik witj ei, hü ik jam det beskriiw skal, wat heer jüst ufkomt. At küd uk en stak ütj en määrchenbuk wees. Ik san jüst iarst heer uunkimen, ik hed noch nian tidj, mi amtuluken. Ik liaw, det as det. Ja, ik liaw, det as det ding. Genau föör mi. Hualew begreewen uun a eerd. Det mut diar me en gewaltig faard an kreeftig iinslaanjen wees. Üüb a grünj lei aueraal splinter faan en buum, wat diar wel stenen hee. Wat ik faan detdiar ding se kön, liket ei jüst efter en meteoriit. Of tumansten ei dönen, wat ik bit nü sen haa. Det schocht iar ütj üs en graten zylinder me en dörmeeter faan... Wat menst dü, Professor Peters? Wat saist dü? Wat wulst dü sai? Wat hee det ding för en dörmeeter? Amanbi 30 meeter. Amanbi 30 meeter. At schocht ütj, üs wan't me metal beslaanjen as. Sowat haa ik noch nimer sen. Det klöör as ferlicht güül, witj of sowat. Neisgirig lidj drengle jo imer widjer föör. A politsei ferschükt jo turag tu hualen. Nü san's genau föör mi. Küd jam ens en betj tu sidj gung? Turag, diarhen. Ale tu sidj. A politsei ferschükt widjer, dön lidj turag tu fun. Bi mi as Sönke Sörensen. Ham hiart di campingplaats heer. Hi kön üs bestimt muar fertel. Sönke, küdst dü üüs tuharkers wat auer didiar nüürig beschük fertel, wat heer bi di beeft uun guard iinslaanjen as? Kom ens wat naier. Leew tuharkers, heer as Sönke Sörensen. Also, ik wiar uun't radio hiaren. Naier an gratemer, bitte. Wat? Gratemer. Wees so gud, an wat naier, bitte. Oh ja, ik seed uun man sessel tu radio hiaren an san diarbi wat tusleepen. Professor Peters wiar jüst diarbi, wat auer a Mars tu fertelen, of so. Also ik wiar man bluat so hualew wreeken an haa hualew... Ja, gud, ja, Sönke. An wat as dan pasiaret? Ja, so üs wat ik saad. Ik wiar uun't radio hiaren an haa hualew wees... Ja, Sönke, an wat heest dü dan sen? Nee, iarstens niks. Ik haa bluat wat hiard. An wat heest dü hiard? So'n zischen. So, tsch. Hee ham so'n betj uunhiard üs raketen tu Ualjuarsinj. Ja, an dan? Do luket ik troch't wöning an wost ei, of ik wreeken wiar of drem. Aha. Do siig ik so wat üs en green laaid. An bam! Irgentwat as uun a grünj iinslaanj, üüb't feen beeft hüs. Det hee mi rocht woor ütj man sesel smeden. An? Wiarst dü baang, Sönke? Det kön ik goor ei muar saai. Ik liaw, ik wiar temelk areg. Föl toonk. Sönke, föl toonk för det interview. Skal ik noch widjer fertel? Nee, nee, ik liaw, det as gud so. Det lingt. Leew tuharkers, det wiar Sönke Sörensen. Ham hiart deheer campingplaats, huar detdiar ding deelfeelen as. Ik witj goor ei, hü ik jam deheer atmosfääre beskriiw skal. Heer spele jo gewaltig szenen uf. Üüb det feen bitu faan a struat parke 100 autos, an a politsei ferschükt, det struat tu a campingplaats me Flatterband uftusperin. Oober jo breeg diar troch, rocht woor. Dön laachten faan a autos skiin ale üüb det steed, huar detdiar ding hualew begreewen leit. En paar mudigen däär jo hen tu detdiar ding. Man kön hör skaade üüb det metal se. Kön jam det hiar? Diar komt so'n oort süüsin ütj det objekt. Ik bring ans det mikrofoon naier. Nü. Wi san bluat noch 7 meeter widj wech faan det ding. Kön jam det gelütj nü hiar? Oo, Professor Peters. Ja, Karl? Wat san det för nüürig gelütjen, wat ütj detdiar ding kem? Ja, det leit woorskiinelk diaruun, dat et jüst ufkeelt. Ach so. Teenkst dü noch imer, dat et en meteoriit as, Professor? Ik witj ei muar, wat ik teenk skal. Detheer metal as me seekerhaid ei faan a eerd. Of noch ei fünjen wurden. Normoolerwiis feit en meteoriit hööl, wan er troch a eerdatmosfääre schat. Teew ans! Diar dee ham wat. Leew tuharkers, det as ei tu liawen. Det aanj faan dediar zylinder, det gungt nü efter boowen eeben. A spas begant ham üs en skrüüw tu dreien. Detdiar ding mut faan banen hool wees. Diar reert ham wat. Detdiar ferdreit ding skrüüwet ham diar ütj. Gung turag! Haale döndiar maaner turag, saai ik jam! Ferlicht san diar jo uk maaner ban, wat ferschük, diar ütj tu kemen. Det as glamen hiat diar ban. Jo ferbraan ölers tu eesk. Gung wech diar! Hual döndiar tofler turag! Det ding as eeben. Det boowerdial as uf. Luke! Gung turag! Leew tuharkers, det as et skrekelkst, wat ik bit nü uun min leewent sen haa. Teew, wat pasiaret diar? Diar lofet irgenthoker ütj a spas ütj. Irgenthoker of irgentwat. Ütj detdiar suart hool luure tau laacht skiiwen ütj. San det ferlicht uugen? Et küd uk en gesicht wees. Ferlicht. God bewaare. Diar krept wat ütj a skaad ütj, üs en gre slaang. Nü komt diar noch ian. An noch ian. An noch ian. Jo se ütj üs tentaakeln. Ik kön et lif faan dön dinger se. Jo san grat, so grat üs en beer. An jo skiin üs wiat leder. Oober detdiar gesicht. Leew tuharkers. Ik kön et ei beskriiw. Ik kön knaap henluke, so skrekelk schocht et ütj. A uugen san suart an glamre üs faan en slaang. A müs bewert an hee en furem üs en V. Jo kwiile diar ütj. Det monster, of wat uk imer det as, kön ham knaap reer. Üs wan et deeltrakt wurt faan a swaarkreeft ferlicht. Nü racht ham detdiar ding ap. Et lidj gung turag. Jo haa nooch sen. So wat haa ik noch ei belewet, leew tuharkers. Ik witj ei, wat ik saai skal. Ik nem det mikrofoon me, an ik mut gau ans onerbreeg, bit ik en nei steed fünjen haa. Teew jam, ik san uun en minüt weler diar. FriiskFunk bei Westküste FM. Je, wi beracht nü gliks widjer live auer det, wat üüb a campingplaats uun Ödersem pasiaret. Wi schalte nü weler efter Ödersem tu Karl Philipsen. Leew tuharkers, leew tuharkers, heer san ik weler. Ik sat nü uun knöbian beeft en stiandik föör Sönke Sörensen san guard. Faan heer kön ik gud se, wat diar föör ham gongt. So loong üüs wat ik kön, fertel ik jam ales, wat ik hiar an se. Muar politsei faan a feesteeg as kimen. Jo stel jo üüs en keed föör detdiar ding ap. Ambi 30 maan. Lidj turag tu hualen, det teer jo nü ei muar. Det du jo nü faan salew. A politseichef onerheelt ham me hoker. Ik kön ei se, hoker det as. Oo, ik liaw, det as profeser Peters. Je, he as't. Nü gung jo ütjenöler. De profeser gongt tu sidj an studiaret det objekt. A politseichef an tau öler politseimaaner, jo gung üüb det ding tu. An hual irgentwat uun a hunen. Nü kön ik det se. En witj duk, bi en pual bünjen. Jo wel frees uunbad. Wan döndiar weesen man überhaupt witj, wat det bedüüdet. Wat ales bedüüdet. En uugenblak. Diar pasiaret wat. En pukelig weesen racht ham ütj det eerdhool ap. Ik kön en smeelen laachtstrual se, wat jin en speegel skintj. Wat as det dan? Diar sprangt en Stichflamme ütj dediar speegel ütj. Lik tu üüb dön maaner faan a politsei. Jo wurd draapen. God bewaare, jo stun uun flamen. At hiale feen braant nü. Skine, hüs, wenwaanjer, dön gastanks faan a autos, aueraal as ial. At komt üüb üs tu. Bluat noch 20 meeter widj wech faan üs. Leew lidj, wi kön tu tidj üüs beracht ütj Ödersem ei widjerfeer. At ferbinjing as onerbreegen wurden. Wi ferschük, det so gau üüs mögelk weler tu anrin. Intesken haa wi en neien beracht faan't Planetarium Hamborig. Profeser Keller hee diar föör't astronoomisk seelskap en reede heelen. He as det meening, dön eksplosjoonen üüb a Mars haa wat me a vulkaane diar üüb a planeet tu dun. Bit wi wat neis tu weden fu, hiar jam weler musiik. Ej am det jul var riktig liv med frinja hon er skinn. Hon er bitskaft brat nach nach die Hufe leven sa. Er will noch in het Gläs dran, bevor wir kommen vorbei. Wa bel men frinja han gunnar, wi synjer ok tofreds. Ut det vi hus bei Welle sett, drank vi noch in det Gläs. So jung kenne wi eimol op, so synjes wat besann. Leew tuharkers, ik san jüst uunrepen wurden ütj Ödersem. Tumanst 40 lidj, diaroner seeks maaner faan a politsei, lei duad üüb det feen beeft a campingplaats am a nuurd. Dön liken wiar so ferbraand an fertöset, dat ham jo ei muar keen küd. Intesken as a Bundeswehr efter Feer iinflaanjen wurden. Nü hiar jam Kommandeur Oberst Giesler faan a Fliegerhorst-Kaserne ütj Hüsem. A Generalleutnant Seifert, Abteilungsleiter för Strategie an Einsatz, hee mi üübdraanjen, Waasterlun Feer oner Kriegsrecht tu stelen. At as ferbeeden, diarhen tu gungen. Bluat me en ekstra ütjwis faan a Behörde mut ham diarhen. Fjauer Kompanien faan't Aufklärungsbataillon 6 san üüb a wai faan Eutin auer tu Feer an skal halep, at lidj tu evakuiarin. Föl toonk. Det wiar Kommandeur Oberst Giesler faan a Fliegerhorst-Kaserne ütj Hüsem. Intesken haa wi noch muar auer det katastroofe uun Ödersem tu weden fingen. Döndiar apartig weesen san efter hör uungrip weler turag uun hör eerdhool kreeben. Jo haa a Feuerwehr ei diarbi stiard, dön liken tu haalin an det ial ütj tu fun. Ale Feuerwehren faan Feer ferschük, det ial auer't hiale lun trinjam a campingplaats oner kontrole tu fun. Wi küd noch nian ferbinjing tu üüs mobiil studio uun Ödersem fu. Ober wi hööbe, bal weler live faan diar üüb sendung tu gungen. Bit det so widj as, hiar jam Teviamanskau. Leew tuharkers, ik haa jüst tu weden fingen, dat wi kontakt haa tu hoker, wat bi det ünlok uun Ödersem diarbi weesen as. Profeser Peters as boowen uun a wiartskap uun't Haus des Gastes faan Ödersem, uun a naite faan a campingplaats, huar he ham en Notbeobachtung iinracht küd. Ütj a sicht faan en wedenskapsmaan ferklaaret he nü det katastroofe. Wi san direkt me profeser Peters ferbünjen. Profeser Peters? Je, heer as profeser Peters. Auer döndiar kreatuuren ütj dediar Raketenzylinder kön ik jam niks sai. Niks auer hör weesen, huar jo faandaan kem an wat jo heer üüb a eerd wel. Wat ik ferschük küd, wiar tu fertelen, wat för'n Waffe jo efter min meening haa. Auer ik diar nian öler wurd för haa, neem ik hör Waffe nü ianfach ans en Hitzestrahl. At leit üüb a hun, dat döndiar weesen technisk föl widjer san, üüs wat wi det san. Ik fermude ans, dat jo ianerlei hü uun en letj rüm a mögelkhaid haa, en gewaltig hatj tu maagin. Detdiar hatj projitsiare jo jin ales, wat jo stiart of uun a wai as. Me halep faan en paraboolspeegel. Huar ik ei sai kön, ütj wat he maaget wurden as. Filicht jüst so üüs en speegel uun en ialtörn laacht projitsiaret. Man ik witj det ei, ik fermude det bluat. Föl toonk, profeser Peters. Leew tuharkers, heer det neist ütj a Wik. Wi fing det eelendig bööd, dat det ferbraand lik faan üüs koleeg Karl Philipsen uun't kraankenhüs bi a Wik identifitsiaret wurden as. An heer as noch en beskias ütj Berlin. Det büroo faan a Präsidentin faan't Ruad Krüs dee bekeend, dat jo 10 Nothilfeteams tu a provisoorisk Stützpunkt faan a Bundeswehr uun a Strandkorbhalle uun Ödersem stjüürd haa. A politsei faan Feer beracht, dat det ial uun Ödersem bi a campingplaats an trinjenam nü oner kontrole as. A Bundeswehr meldet, dat nü ales rauelk uun det eerdhool as, huar didiar tsülinder banen sat. An nü, leew tuharkers, hiar jam en reede faan Mareike Böhmer. Hat as a föörsater faan a raadioberiad faan a FriiskFunk. FriiskFunk bi Westküste FM. Gud inj, altermaal. Wi haa order fingen, üüs uunlaagen a Bundeswehr tu auerdun. Üüs sendingen san diarmä nü uun a hun faan't militeer. Auer wi uun a raadioberiad men, dat raadio det ferantwurding hee, at lidj stedig mä informatsioonen tu fersurgin. Uun en katastroofe, üs wat wi det nü haa. FriiskFunk bi Westküste FM. Föl toonk. Leew tuharkers, det wiar Mareike Böhmer faan üüs raadioberiad. Wi skalte nü auer tu't prowisoorisk kwartiar faan a Bundeswehr bi a Strandkorbhalle uun Ödersem. Heer as Hauptmann Groth, komandant faan a Fernmeldegruppe bi det prowisoorisk Bundeswehrkwartiar uun Ödersem. Wi san iinbünjen uun a militeeroperatsioon heer uun Ödersem bi a campingplaats. A laag heer mä döndiar ünbekäänd weesen as nü oner kontrole. Am detdiar ding, wat heer uun det eerdhool nü jüst oner üs leit, stun fjauer bataljoonen. At lidj täär ham nü nian surgen muar maage. Döndiar weesen, wat uk imer jo san, däär ei ens muar an laft at hood auer a kaant faan hörens eerdhool. Hörens fersteeg wurt uunskind faan ale sidjen. Wi kön ales gud sä. Jin üüs swaar maskiinengeweeren haa jo nian schans. Üüb ark gefaal as det för üüs trupen en interesant ööwing. Ik koon hörens green tarnuuntööger föör a laachten hen an weler luupen sä. Schocht miast so ütj üs en rochten krich. Diar wech bi Dunsem sticht riak ap auer a buumer. Woorskiinelk ferbraant diar en büür üüb a feen ual twiigen an kroom. So, ik liaw, nü dee ham gliks wat. Ian faan dön kompaniien stelt ham üüb a lachter sidj faan det eerdhool ap. Ik teenk, en kurten romp lingt, an ales as föörbi. Wat nü? Teew ens. Ik sä wat boowen üüb a tsülinder. Nee, wiar dach bluat en skaad. 2000 maan leept nü üüb a tsülinder tu. Teew ens, det wiar dach neen skaad. Diar reert ham nü ianerlei wat. Ütj hard metal. At schocht ütj, üs wan so'n oort skilt ütj a tsülinder sticht. Huuger an huuger. Huaram stäänt det dan nü üüb trii bian? Üs en metalgerüst schocht at ütj. Nü raaget det al auer a buumer. Ale laachten skiin diar üüb. Bliiw'em bi! Leew lidj, ik haa en ring bööd för jam. Uk wan't ei tu liawen as, maning wedenskapslidj gung nü diarfaan ütj, dat döndiar apartig weesen, wat daaling uun Ödersem lunigt san, bluat at iarst skööl faan a hiale inwasioonsarmee faan a planeet Mars san. A slacht daaling bi Ödersem wiar det slimst, wat a Bundeswehr auerhood belewet hee. 2000 maan mä swaar rolers stäänt jin en enkelt maskiin faan a Mars. Det maskiin stäänt üüb trii bian an liket en grat iisengerüst. Hat as amanbi 15 meeter huuch an wurt betiinet faan apartig weesen. Ik teenk, marsianer. Faan döndiar 2000 soldooten haa man 50 auerlewet. Ale ölern lei ferstreild üüb a feenen trinjam a campingplaats uun Ödersem. Tu duad stampet an treeden faan a marsmaskiin of mä a Hitzestrual tu eesk ferbraand. Det monster hee nü a kontrole auer Waasterlun Feer an hee üüs eilun nü uun tau dialen apskaft. A leitingen tu Waasterlun Feer san ufskäären, a struaten ütjenöler rewen. Dön struaten efter a uasten san fol faan lidj, wat mä auto of tu fut flücht. Politsei an Bundeswehr fu nian stjüür auer didiar gewaltig flucht faan a mensken. Auer a Nuurdsiaküst bestäänt Kriegsrecht. Wi skalte nü am efter Berlin för en sondersending auer a katastroof. Jam hiar a Innenminister faan a Bundesrepublik Tjiisklun. Liebe Mitbürgerinnen und Mitbürger, ich verhehle weder den Ernst der Lage, in dem sich unser Land befindet, noch die Besorgnis der Regierung für das Leben und Eigentum unserer Mitmenschen. Dennoch möchte ich Ihnen allen, privaten Bürgerinnen und Bürgern und öffentlichen Amtsträgerinnen und Amtsträgern, die dringende Notwendigkeit nahelegen, Besonnenheit zu bewahren und verantwortungsvoll zu handeln. Zum Glück ist dieser mächtige Feind auf ein noch recht kleines Gebiet beschränkt und wir dürfen unseren Streitkräften zutrauen, dass sie ihre Stellungen halten werden. In der Zwischenzeit, im Vertrauen auf Gott, müssen wir alle unsere Pflicht tun, einer wie der andere, sodass wir diesem Gegner entgegentreten als eine Nation, mutig und verschworen in der Erhaltung der Herrschaft des Menschen auf dieser unserer Erde. Ich bedanke mich bei jedem Einzelnen von Ihnen. FriiskFunk, Westküste FM. Det wiar en reede faan a tjiisk Innenminister ütj Berlin. Heer kem berger faan beskiaser iin uun üüs studio. Wi kön jo goor ei ale föörlees. Wi haa bööd fingen, dat det hatj faan döndiar ündiarten a struumleitingen uun staken maaget. Heer as det neist ütj Berlin. Planetarien uun Ingelun, Frankrik, Holun an Amerika haa Tjiisklun hörens halep tusaad. Astronomen sä widjerhen stödig eksplosioonen üüb a Mars. A miasten meen, dat di fiind noch muar maskiinen tu eerd stjüürt. At as muarsis fersoocht wurden, Professor Peters tu finjen. Hi küd dön Marsweesen faan naien beluke. Wi san baang, dat hi duad as. A Luftwaffe hee fliigers tu wal stjüürd, am a hemel uun uug tu hualen. Jo melde, dat det maskiin faan Ödersem efter uasten hen tu Borigsem sweewet. A lidj ferschük, föör ham tu flüchten. San Hitzestrual hee detdiar ding bit nü noch ei weler brükt. A Marsiaaner witj genau, huar jo hen skel. At schocht so ütj, üs ferschük jo, taarpen an lunskap ei tunanttumaagin, man jo hual uun, am struumleitingen an struaten ütjtutösen. Jo wel sodenig a komunikatjuun an a ferbinjingen stalleei, a lidj faanenöler ufskeer. Wi haa en nei bööd faan Oomram füngen. Baaselidj haa en naisten zylinder fünjen, eenelk üs a iarst, uun a maask faan Noorsaarep. Jo fu nü uk soldooten faan a feesteeg stjüürd. Wi haa noch en bööd füngen faan Sal. Fliigers faan't militeer melde trii maskiinen faan a Mars, wat faan Last am a süüd tji, stödig gauer wurd an diar behüsing an buumer tunantmaage. Auer telefoon fu wi jüst tu weden: Uun Wiisem bi a FKK-strun san noch tau zylinder lunigt. A Bundeswehr as üüb a wai diarhen, am döndiar zylinder uun a loft tu jaagin, beföör jo eeben gung kön. A artillerie stelt ham trinjenam uun heef an a dünern ap. An heer at neist ütj Borigsem. En rä bombers faan a Luftwaffe flocht efter uasten an ferfuligt det Marsmaskiin. En uugenblak, leew lidj. Wi haa en ferbinjing tu a artillerie, wat üs direkt beracht kön, hü jo jin a fiind föörgung. Tuiarst hiar wi a 22. feldartillerie bi Wiisem strun. 32 meeter! 32 meeter! Projektion 39 graad! 39 graad! Feuer! 140 meeter efter rochts! 31 meeter widj wech! 31 meeter! Projektion 37 graad! 37 graad! Feuer! Wi haa draapt! Wi haa en metalbian draapt! Jo san uunhelen. A öler ferschük, det bian weler hial tu maagin. Gau, hüföl meeter san det? Fersküüw am 30 meeter. 30 meeter. Projektion 27 graad. 27 graad. Feuer! Ik koon niks se. Jo leet riak apstiig. Wat as det? Suart riak. Komt üüb üs tu. Liig auer a grünj. Temelk gau. Gasmasken üüb! Klaar maage tu schiten. Fersküüw am 24 meeter. 24 meeter. Projektion 27 graad. 27 graad. Feuer! Ik koon imer noch niks se. Didiar riak komt naier. Hü fiir wech? 23 meeter. 23 meeter. Projektion 22 graad. 22 graad. FriiskFunk bi Westküste FM. Bomber B-8-40 auer Borigsem borig, Oberstleutnant Vogt, komandant faan a traad stafel. En bööd för komandöör Marxen, List üüb Sal. Heer as Vogt, ik beracht tu komandant Marxen, List üüb Sal. Wi kön a fiind nü sä. Fjauer maskiinen san noch ütj a tsülinder ütj Wiisem diartu kimen. Fiiw san nü uun't gehial. Ian maskiin haltet. As woorskiinelk draapen wurden faan üüs artilerii uun Wiisem. Man mi tankt, jo schit nü uk ei muar. Diar as riak aueraal, üs en suarten, tachten mist hinget det heer auer a grünj. En Hitzestrool kön wi ei sä. A fiind tjocht widjer efter uasten, faan Borigsem auer Guating tu Njiblem. Tau maskiinen büg am. Jawel, was auer a maask tu Aalkersem. Ik fermuude, a öler maskiinen wel tu a Wik. Jo maage det weederwerk tunant bi a Njiblemer Chaussee. Ale maskiinen san nü nai tuup. Wi flä nü deel, am uuntugripen. A bomben san klaar. 1000 meeter noch, do san wi auer a iarst maskiin. 800 meeter. 600. 400. Diar san jo. Ferdamt, a Hitzestrool as uun. En green laid. Jo besprei üs mä ial. 600 meeter. A motor braant. Wi kön a bomben ei ufsmitj. Üs blaft niks ölers auer, üs iin uun jo tu fläen. Wi haa det iarst maskiin genau oner üs. Nü as a motor ütj. 8, 7, 6. Wik för List üüb Sal. Heer as a Wik för List üüb Sal. Melde di, bitte, melde di. Wik üüb Feer för Witjdün. Heer as a Wik üüb Feer för Witjdün. Melde di. Heer as Witjdün üüb Oomram. Snaake widjer. Aacht bombers haa marsmaskiinen auer a geest tesken Njiblem an a Wik uungreben. A motooren san faan a Hitzestrool tunant maaget wurden. Wi haa ale fliigers ferleesen. Ian maskiin faan a fiind as uunstaken. A fiind leet nü en tachten, suarten riak luas. Heest dü ferbinjing tu Sal? Diar wiar stödig eksplosioonen. Sal stäänt uun flamen. Ik san baang, at hiale eilun as ferbraant an uun a loft gingen. Heer as 8X3R üüb a wai turag tu 2X2L. Haa jam Empfang? Kön jam mi hiar? 8X3R. Melde di. Huar beest dü? 8X3R. Wat as luas? Huar beest dü? 2X2L rept CQ. 2X2L rept CQ. 2X2L rept CQ. Aalkersem üüb Feer. As diar hoker? As diar irgenthoker, wat mi hiar koon? As diar hoker? 2X2L. 2X2L rept CQ. 2X2L rept CQ. 2X2L rept CQ. Aalkersem üüb Feer. As diar hoker? As diar irgenthoker, wat mi hiar koon? As diar hoker? 2X2L. 2X2L rept CQ. 2X2L rept CQ. 2X2L rept 8X3R. Nü melde di. Heer as Wraksem üüb Feer. Jam mut üübpaase. En suarten, giftigen mist briadet ham üüb a geest tesken Njiblem an a Wik ütj. Gasmasken halep niks. Jam mut at lidj beskias sai, dat jo tu eeben steeden luup skel. Didiar mist briadet ham jüst auer a Njiblem Chaussee ütj. Friiskfunk bi Westküste FM. Ik stun heer üüb't taag faan a Ferring Stiftung uun Aalkersem. A sireenen luup, a marsiaaner san nü heer, ale taarpen wurd rümet. Ik teenk, uun a leetst hualew stünj hee hualew Feer at eilun ferleet. A skeb faan a W.D.R. an faan a Marine haa bit föör 10 minüten stödig lidj auer tu a feesteeg keerd. Man nü san ale ferbinjingen üüb weeder ufbreegen wurden. Arke skap, arke buat an wat ölers noch keer koon, maaget ham luas faan a huuwen. An jo san fol faan mensken, wat noch flücht wel. Wi haa nian ferteidiging muar. Üüs armee as feelen, ferswünjen. Artilerii, Luftwaffe, ales wech. Ik teenk, det heer as üüs leetst senjing. Wi bliiw heer bit tu't aanj. Lons liek hoge Haten, rüngem ei acht vier. Strieden för jo Hillis, wat Volk Sarah haft dir. Hockert ei achtert, de vertienert sliek. Frinja lits bewahre össens Feringsbrief. Frinja lits bewahre össens Feringsbrief. Ik koon a sarkklooken hiar ütj Bualigsem, woorskiinelk san diar noch lidj tu hööw. Heer uun Aalkersem flücht nü arken, wat bit nü noch ei ütjneid as. A struat as fol faan mensken, autos an trekers, an uk tiiren luup heer wil trochenöler. Föör't miast hingster an tjüch, wat ütj a feenen heer trinjenam ütjbreegen san. Teew ens, ik kön nü a fiind se. Hi komt auer a maask ütj Njiblem. Tau maskiinen. Ik fu heer jüst noch en nei bööd. Dönheer Marsmaskiinen auerfaal a hiale Nuurdsiaküst. Üüb a feesteeg san's nü uk lunigt. Ian üüb Doogebal, ian uun a naite faan Ockholm, ian uun a Sönke-Nissen-Kuuch. Aueraal tu salew tidj, üüs wan's jo ufstemet hed. Nü as at iarst maskiin bi a kant faan Aalkersem uunkemen. Hat luket ham am, luket auer't taarep. Sin iisen hood schocht bal so ütj üüs en kühood. Ik liaw, at as jüst so grat üüs a Njiblem sark. Hat teewt üüb a öler maskiin, wat jüst beeft ham apdaaget üüs en graten törem. Nü laft jo hör hunen ütj iisen ap. Det as nü at aanj. Riak komt diar ütj. Suart riak, wat üüb Aalkersem tu flocht. A lidj üüb a struaten se det nü uk. Jo ren üüb a hauptstruat efter Wraksem. A riak ferdialt ham nü noch gauer. A lidj ferschük wechturenen. Man at halept niks. Jo faal duad am üüs a fleegen. Nü flocht a riak auer a ridjstaal üüb a stifting tu. 100 meeter noch. Nü 20. Jam hiar A Krich faan a Wäälten faan't Nordfriisk Teooter. En hiarspal efter det originaal stak faan H. G. Wells. At stak gungt efter en kurt pause widjer. Det jaft at bluat heer bi FriiskFunk. Iar ik detheer apskriiw, leet mi a toocht ei luas, dat ik filicht de leetst mensk san, wat üüb a eerd lewet. Ik haa mi fersteecht uun detheer leesig hüs uun a naite faan Ödersem, troch dediar suart riak ufskäären faan a wäält. At komt mi so föör, üüs wan ales, wat wiar, beföör döndiar kreatüüren heer üüb a eerd lunigt, dial faan en öler leewent as. En leewent, wat nian ferbinjing muar hee tu det, wat nü as. Me detheer hiamelk fersteegen faan so'n aarem swin, üüs wat ik det nü san. Wat dönheer wurden üüb a ragsidj faan en astronoomisk notiitsskraft, onerskrewen faan Richard Peters. Ik luke deel üüb min fül suart hunen. Min uunstaken skur, min rewen tjüch, an ik ferschük, det tu ferbinjen me en professor, wat uun Aalkersem lewet, an wat uun en somernaacht troch sin teleskoop en orange laacht widj wech üüb en planeet siig. Min wüf, min koleegen, min studenten, min buken, min planetarium, min wäält. Huar san jo? Haa jo auerhaupt eksistiaret? San ik Richard Peters? Hün dai as daaling? Jaft at auerhaupt daar saner en kalender? Leept a tidj auerhaupt widjer, wan diar neen mensk as, wat a klooken aptji kön? Wan ik min leewent heer so apskriiw, fraag ik mi, bewaare ik diarme nü det geschichte faan a menskheid ap uun detdiar letj buk, wat eentelk auer a stäären wees skul? Man am tu skriiwen, skal ik lewe. An am tu lewin skal ik iidj. Ik finj skemlig bruad uun köögem an en aapelsiin, wat noch ei tu röödig as, am deeltuslanken. Ik sat bi't wöning tu luurin. Uf an tu ens kön ik en Marsmaskiin se, auer a suart riak. A riak häält at hüs fersteecht. Man üüb mool tsischet diar wat an ik se en Marsianer. Hi sat üüb sin maskiin an spütjet me witj damp a riak wech. Ik krep iin uun a huk. Miast hee det huuch iisen bian faan't Marsmaskiin det hüs draapen. Ik san so tu kaant. Ik sliap tu. At as maaren. A san skiintj troch't wöning. De suart riak as wech. Dön feenen uun't uasten se ütj, üüs wan diar en suarten snesturem auerwech jaaget as. Ik waage mi ütj hüs. Ik luup tu a struat. Nian ferkiar. Heer an diar stäänt ens en ferbraand auto, amkapt kofern an skrääper, en suart skelet. Ik luup widjer efter't uasten. Ik witj ei huaram, oober ik feel mi seekerer, wan ik döndiar kreatüüren beeftuun luup, üüs föör jo wechturenen. An ik luke genau tu. Ik haa sen, hü döndiar Marsianer iidj. Wan ian faan hör maskiinen auer a buumer apdaaget, do smitj ik mi flaak üüb a eerd. Ik kem tu en brombeerbosk. A beien san suart an rip. Ik iidj. Ik skal lewin bliiw. Ik waanre troch detheer leesig wäält ambi. Ik teenk, ik luup efter't uasten. Entelk draap ik en öler leewewesen. En letj ruad kaat, wat üüb en buum sat. Ik stare ham uun, an hat mi. Ik wonre mi. Ik liaw, uun deheer uugenblak feel det tiir an ik det salew. Fröögels, entelk en öler leewewesen tu sen. Ik luup widjer efter't uasten. Ik finj duad ki uun en slobrig feen bi'n deelbraand an tunant maaget büürsteed. Diarbeeft stäänt noch a sark, alian üüs en ialtörem, wat auer't ferleet lun waachet. Boowen üüb a törem sat so'n wederhöön, wat mi a wai efter't uasten wiset. Di leed eftermade kem ik tu'n taarep, of det, wat diarfaan noch auerblewen as. Det mut Borigsem wees. A hüsing se ütj, üüs wan jo tuupskrompelt san. Üüs hed en riis jo ianfach me sin hun deeltrakt. Beeft Borigsem komt Guating an dan Njiblem. Nüürigerwiis ei uunstaken maaget faan dön Marsmaskiinen. Üüb mool feel ik mi, üüs wan mi hoker beluuret. Ik se uun en dör wat hükin. Ik gung en skret üüb tu an at stäänt ap an wurt en mensk. En maan. Me en grat knif uun hun. Hual uun! Huar komst dü faan? Ik kem faan Ödersem, liaw ik. Ödersem? Diar wiar uk dach de campingplats. Ödersem campingplats. Aha. Heer jaft at niks tu iidjen. Det as heer min rewiar. Det hiale taarep, bit ap tu de golfplats. Det iidjen lingt heer bluat för een. Huar wel dü hen? Ik witj ei, ik teenk, ik schük mensken. Wat wiar det? Heest dü det hiard? Nee, bluat en fögel. En fögel, wat lewet. Na, ham skal heer üübpaase. Heer kön's üs lacht se. Leet's iingung uun a hüsdör, diar kön wi widjer snaake. Heest dü marsianer sen? Nee, jo san me hör maskiinen auer tu a Wik flaanjen. De naacht auer as a hemel fol faan hör laachten. Jüst so, üs wan diar noch lidj wene. De dai auer könst jo ei se. Föör fiiw daar haa en paar marsianer wat faan a fluchplats wechslebet, auer a feenen. Ik teenk, jo liar nü üs fliigers tu flen. Me üs fliigers fle? Je. Det as ferbi me a menskheid. Bluat noch dü an ik, bluat wi tau san auer. Ja. Jo haa heer gud apredet. Jo lunige heer de hiale tidj me hör green laachten. Arke naacht. Jo haa man ian maskiin ferleesen. Wi kön niks muar du. At as ütj me üs. Wi san ferleesen. Huar heest dü tiinet? Dü beest uun uniform. Je, det, wat diarfaan noch auer as. Ik wiar iar bi a Bund. Ha, det wiar en wits. Det wiar neen krich. Man nü haa wi en krich. En krich tesken mensken an pasmiiren. Ja man, wi san pasmiiren, wat ham iidj koon. Det haa ik liard. Wat maage jo wel me üs? Ik haa mi diar al so min toochter maaget. So üs wat det nü as, san wi ferleesen. Huar a marsianer uk apdaage, jaage jo üs. Man at düüret ei loong, do snap jo üs. Schük a besten ütj an spere jo iin. An det as noch ei ens de began. Noch ei ens de began? Noch ei ens de began. Det wiar ales ei so widj kimen, wan wi so kluk weesen wiar an hed stal helen. Man wi skul jo beschit an lidj ferrükt maage. Wi mut ei muar so blinj troch enööler ren. Wi skel liar, üs nei amtustelen. Uuntupaasin uun üs welt. So üs wat at nü as. Steeden, lunen, kultuuren. An wan det so as, huarför luanet ham det do noch tu lewin? Je, at jaft nü nian grat eilunfestiwalen muar. An wi kön uk ei muar fein ütj tu iidjen gung. Wan di bluat diaram gungt, det as ferbi. Wat blaft do diar noch auer? At leewent, det blaft. Ik wal lewe. An det wel dü uk. Dirk. Wi leet üs ei ütjrote faan jo. An ik wal uk ei iinsperet wurd. An mi feet fudre leet üs so'n oks. An wat wel dü du? Ik haa en plaan. A mensk, üs wat hi nü as, de hee ferleesen. Wi witj ianfach ei nooch. Wi skel en mase liar, beföör wi auerhaupt en chance haa. An widjert wi liar, skel wi lewe an frei bliiw. Ik haa mi ales genau auerlaanj. Fertel widjer. Jo, det kön ei arken, wil an frei lewe. Man diar komt det üüb uun. Diaram haa ik mi di uk iarst genau beluket. Di. Al dön diar lidj daaling, büromensken föörof, jo halep üs ei widjer. Jo san ei stark nooch. Haa nian wat. Jo san ei feest uun a wal. Jo leet jo bluat ambijaage. Ik haa hunerten faan söken sen. Jo jaage eder de maaren tu werk, san imer baang diarför, kanigt tu wurden, wan jo det ei du. Jaage de inj weder turag, imer baang diarför, ei betidjs tu naachtert aran tu weesen. Fersekringen ufslööden, me huuch premien, wan jo bi'n ünfaal sterew skul. An de söndai maage jo sik toochter diaram, wat dan efter de duad üüb öler eeg komt. Jo hed det gud bi de Marsianer. Iinsperet, me fein fuder, gud pleeget, kontroliaret zucht, nian surgen. Jo, wan jo en sküür lung auer a feenen reent san, me'n leesigen maag, frööge jo sik, wan's snapet wurd. Dü heest di jo en mase toochter maaget. Det liaw man. Oober det as jo noch ei ens ales. Högen faan jo wel mensken hual üs hüstiiren, komandos bibring, kunststüke liar. Hoker witj. Jo began filicht, so'n letjen maan tu bedüüren, wat aptaanj wurden as, am ambroocht tu wurden. An paase man üüb, jo bring jo bi, üs tu jaagin. Oo nee, det as ei mögelk. Nian mensk. An paase man üüb, dan bring jo jo bi, üs tu jaagin. Dach, det du jo. At jaft mensken, wat det hal wel. Wan een faan jo beeft mi uun as. An bit det so widj as, hü lewe dü an ik an a ölern do? Ik haa mi det ales genau auerlaanj. Wi lewe oner a eerd. Ik teenk uun a kanalisatjuun. At jaft heer uk oner Feer kanaalen. Uun dön graten as steed nooch för altemaal. Diar san jo uk noch keelern an wat witj ik. Ferstäänst dü nü, wat ik men? Wi skel en bonk stark maaner tuupfu. Man bluat starken. De rest, de könst wechstjüür. So üs wat dü mi jüst wechstjüür wulst. Na ja, ik haa di dach en chance den, of? Ach, diar wel wi nü ei auer stridj. Fertel widjer. Wat wi brük, san seeker steeden, huar wi üs aphual kön. An do skel wi bi a buken. Kluuk buken. Diartu san söken üs dü gud. Wi mut tuuren maage. Tu museen, tu biblioteeken. An wi skel uk a Marsianer genau beluke. Filicht as det jo goor ei so föl, wat wi liar skel. Stel di ens föör, wan fjauer of fiiw faan hör maskiinen üüb mool tuwais flä. Hitzestrual efter lachts an efter rochts, man saner en Marsianer banen. Nian Marsianer sat diar banen, man mensken. Mensken, wat liard haa, hü't gungt. Filicht belewe wi det noch. Stel di ens föör, wi hed ian faan dediar fein maskiinen me hör hitzestrual. Wi sjit üüb Marsianer. Wi sjit üüb mensken. Wi bring jo ale üüb a knöbian. Det as dan plaan? Wi bring jo ale üüb a knöbian. Det as man plaan. Dü, ik an noch en paar diartu. An do hiart üs a wäält. Do ferstun ik nü. Hei, hei, wat as'r luas? Huaram gungst dü? Det as din wäält. Adjiis. Friisk Funk, Westküste FM. Iar ik ufskias nimen hed faan a soldoot, kaam ik auer a Njiblem Chaussee tu a Wik. Ik ging iin uun a steed. Ik wul wed, hü det diar ütjsiig. Ik lep auer a krüsing, a Bualigsem Struat loongs. Iarst bi't tanksteed ferbi, bi a beenk, Kaufring, bit hen tu a Glockenturm, an luket mi diar föörsichtig am. Diar wiar weler det diar suart polwer an en mase liken. An diar stiig en sweten, wederliken stirem ütj a keelern ap. Ik lep a Grat Struat deel, ik sten bi a Gezeitenbrun. En holten maageren hünj raand me en stak jonkbrün fleesk uun a snütj a Sunwaal deel. En skööl öler hualew duad hünjer wiar beeft ham uun. Am mi maaget hi en graten böög, üüs wan'r baang wiar, dat ik uk noch beeft ham uun wul. Ik ging a Sunwaal loongs, imer beeft det diar nüürig polwer beeftuun. Ik lep bi loodens ferbi, wat hör kroom beeft grat wöninger för en leesig wäält ütjsteld. Ik lep bi't kino ferbi, stal an jonk. Ik lep bi Café Milchshake ferbi, huar spiiskoorden bütjen üüb a boosler föör leesig stuuler sten. Ik lep wider, bit ik tu't Schwimmbad kaam. Auer det gebüüd floog en skööl suart fögler. Ik lep gau wider. Me mool siig ik en hood faan en marsmaskiin. Det sten irgenthuar beeft at bausteed faan det nei Schwimmbad an wurd rocht uunskiind faan a san, de leet eftermade. Ik hed en apartigen toocht. Ik raand weler turag, twäärs auer a parkplats an iin uun't Schwimmbad. Diar wiar nian swin. Ik ging ap efter boowen, a stirem faan chlor kaam mi uunjin, det weeder sten so stal uun't grat beken. Ik lep efter beeften an stiig a trepen ap, wat ens tu a rutsche feerd hed. An faan diar küd ik troch a grat skiiwen se, hü 19 marsmaskiinen stal uun ian re bi a strun sten. Nian reerd ham. Hör iisen iarmer hinget deel. Jo wiar leesig. Diar seed nian marsianer banen. Ik luket mi am, of ik högen finj küd. An do daaget diar en gewaltig grat skööl suart fögler auer mi ap. Jo floog uun kreiser deel tu a grünj. An diar, jüst föör min uugen, lai a marsianer. Stif an stal. An dön hongrig fögler stört üüb jo deel an piket diar brün fleeskstaken ütj. Leeder san hör liken uun laboren onersoocht wurden, an jo ha ütjfingen, dat jo troch bakterien stürwen san, wat hör süsteem ei keend an uk ei uf küd. Iar a gratst maskiinen an geweeren faan a soldooten niks ütjracht küd, as a menskheid redet wurden faan letj, ünsichtboor kreatüüren, wat a Herrgott uun sin klookheid amtoochtig üüb a wäält broocht hed. Iar didiar zylinder üüb a eerd lunigt, wiar a mensk diarfaan auertjüügd, dat at bütj faan üüsens letje letj wäält heer nian leewent jaft. Nü se wi wider. Jonk an ünwas san nü min toochter auer't leewent heer uun üüsens sansüsteem, wat ham ütjbriade küd auer det griise grat uniwersum. Man det as en fiiren druum. Ferlicht wiar det nü bluat en pause. An ei üs, man dön marsianer hiart a tukunft. At komt mi nüürig föör, efter al det tidj nü weler heer uun Aalkersem tu saten, uun min fein büro, an det heer leetst kapitel tu skriiwen faan det buk, wat ik uun en hüs uun Ödersem begand ha. Nüürig as det, jongen üüb struat spelin tu sen. Nüürig as det, jong lidj uun't greenen ütj luupen tu sen, diar huar nü, uun a wos, det gäärs auer det leetst ferbraand eerd wäkst. Nüürig as det, lidj uun't museum tu sen, huar jo dialen faan en marsmaskiin beluke. Nüürig as det, wan ik am a tidj turag teenk, huar ik jo tu't iarst feer siig. Laacht an stal, iar jüst a san apging tu didiar leetst grat dai. Leew tuharkers, heer as Volkert Faltings. Ik snaake ei uun min rol tu jam. Ik wal jam ferseekre, dat a krich faan a wäälten ei woor as. Wi wul jam bluat ens en skrek üübjaage. Wi ha Feer föör jau uaren ferniilet. An wi ha uk üüs Friisk Funk uun staken maaget. Ik hööbe, jam frööge jam, dat det ei so as an wi widerhen för jam diar wees kön. Adjis, an en feinen inj wanske ik jam. Det wiar A Krich faan a Wäälten, en hiarspal faan't Nordfriisk Teooter efter det originaal faan H. G. Wells. Hiard ha jam Karen Ketels üüs radiospreeger ian, Jan Nahm Ketelsen üüs radiospreeger tau, Reiner Hansen üüs Karl Philipsen, Jörg Roeloffs üüs Professor Peters an Jan Riewerts üüs freem maan. Uun öler rolen ha snaaket Heike Volkerts, Volkert Faltings, Bente Faust, Sönke Sörensen, Gary Funck, Maike Ohlsen, Mareike Böhmer, Ralf Brodersen, Hark Riewerts, Ocke Riewerts, Friedrich Riewerts, Lasse Ohlsen an Stefan Dietrichsen. Me musiik faan Reiner Roeloffs, Mattis Brodersen, Peter Jensen an Stefan Hansen. Auersaat tu Fering faan Maike Ohlsen, apnimen faan Bente Faust. Postproduction Bente Faust. Sounddesign Bente Faust an Ferhat Cempinar. Regie an Redaktion Gary Funck. Produktionsleitung Maike Ohlsen. A Krich faan a Wäälten as en produktion faan't Nordfriisk Teooter, betaalet troch medel faan a Bundesbeauftragte für Kultur an Medien.